Oko ano langka asüngdangdi. Asenok Aori tsüngkotepsü, na? Tsüngkotepsü. Iba ya koda amshir, sa koda abenyima koda, ibaji angatener to. Oh, iba tsüngkotepsü ya jenjang tulu, Aor tema. Aser aki dangbo ya, yimsüsür, talep tatsüng rang aben. Saka tanü asüngbo joko Aor sü. Aor ajak ya joko Aor sü ta har abener. Saka tapu bangba yim yaji balala lir. Putu yimsüsür ta hadi. Putu yimsüsürtemi, putu nung malirbo ta mabentsü ji. Yimsüsürtemi süra abendangji, ita abentsü. Noksa, sü ama, ki ama, aser shiti ama, antipong ama, aliba noksaji, tokolak ji ilini shia asü. Kodang pa süra abender, brum ta abendangji, tim abentettsü ji. Anungji yamai har abentsü. Aser iba tapu bang teplokba tetezü ja, ni, yimsüsüba mapang nung, yimsüsüba menden. Court ajak kü tapu bang nung lir. Yimten yimli ajak ni kü tapu bang nung bena lir, ta asüba tetezü. Obula nungeri yimsüsür putu purtemi tapu bang nung tsüngko sü ya yamai abener ji. Taji süben ba tetezü ji yamaji lia abener ya. Mashi mashi mabener ko yimsüsür ko ya. Parnok yimten yimli awa shia aodang yamai dang abentsü. Aksü rua aodang, aser akang jungshi tepi aodang, yamai dang aben raotsü. Tetezü yimsüsüba kü tapu bang nung lir, tanü tashibo, ta ba tetezü ka, ta ka jaoji. Tanabuba nung, ano süben ka lir. Tsüngko süben ba ji. Yimsüsütsü ano mapang matong saka parnoki yimsüsütsü mapang tonga aruba kongshirtem, tasü tai lanur temerangertemi, arishirtemi. Ta yamai abentsü ji. Yamai abentsü. Taser ilini nü lir, ilini nok lir. Nü agi atsüngtsü, nok agi aleptsü, ta asüba temaitsüba nok. Tashi tai temeranger lanurtemi yamai abentsü, teben na na telen na toka abentsü. Aji joko onok tasü tai, tashi tai. Alima junga nung onoki rara hunsa, ta teben na na bula toker. Parnoki külen nok amtsü, külen nü amtsü. Ta har alima, alima takok ngua hunsa ta ma parnok. Tasü tai, tetezü, temerangertemi, teka na na bula toka, süji yamai abentsü, ta obula nunger shia ro ja. Hau, hai, aji ta junga ji. Ta ka ji. Ashibo, ta, ji. Na sema sema ta hang to. Ta lia memetet ta ko ja ya. Asembuba ji. Ya, yamai abentsü. Taser yamai amoktsü. Aser bo yamai asütsü. Külen puma toka watsü. Hai linya toka. Joko Tamsemer yimsüsür pongmar külen, tantsür tamburtem, ajak meteta lir parnoki, sobaliba ajak. Ken o shishirtem, parnok yimten yimli nung takok ngua, menden takok ngua bener pongmar külen alirtemi. Lanurtem dang, anga dang arung. Onok dangi arung. Sobaliba anga dang bangta. Teben agi arung dang anga sa. Tamburtem ji maotsü ya. Lanurtem arutsü. Tanga maji. Obuni lang asüngdang ni. Ai, tao kodang adir. Ai asüngdang ma. Arung, onok metetba ta shia ja ashidi. Ta joko yimsüsüba menden nung takok ngur. Sobaliba ajak meteter menakertem tamburtemi, yaba yaba nzadi. Aji pongma süben. Nenoki memetet na bang arung, ta asütsüba. Tang kili na tokur. Oh, tangja. Memetet bai ji aruba to ya. Ai, taka to. Tasünung oda mena na, oda mener jembidi. Tasünung na, aji kanga tongtibang, asü nung. Aokin ayak nung, oda aji ka tongtibang ka lir ji. Ibaji süra bangla, süben baja ha tsürabur ita taksa abener rua ka nung. Süben ji keta, oda mashi mashi abener ji na. Saka ji, asü nung Aokin ayak ja ja. Aja tongtibang. Ya meshitsüla sü ma ko. Iba sü ya. Tongtsünga amshitsüla sü ko, anembonga. Iba sü ya. Hanok Aor ya. Yanga ko Aor sü ko ya, ta tiji. Oh, ai aja, süben baja. Aji tanang anga azakar ji.